Chang sadai, na·simang sakanti sakprakon, da·alni gitalgipa video-na rimchaksotaia, aro indimang da·alni video dian, FIFA World Cup-ni gimin ong·gen ne, ripengrang. Dakemang, ia video-ko maini gimin ra·baenga ine na·simang chanchinaba donga, indiba ia video-ko, je manderangan FIFA World Cup-ko an·tangni phone-o ba mobile-tango nipana sikengachim mo. Bang·bata manderangan GPay ba Google Pay jakkalgiparang ong·ja mo an·ching sakantian. Uni gimin GPay jakkalgipa manderangsa ia FIFA World Cup-ko nina gita man·aijoa. Maina na·simang jakkalgijaparangba nina gita man·gen ne. Maina tangka gamna nanggijagipa apps-ko na·simangna anga on·atenga. Na·simang tangka gamna nanggija ia robol World Cup-ko nipana gita man·gen ne ripengrang. Daimna na·simangna anga skianikode dakatjawa. Maina noba iako skie ba mesoke agane on·atgenchimode angni channel-na effect ra·bana gitaba donga mo. Uni gimin na·simang anga video-de skie ba mesokede on·atjawa. Maina noba na·simang ia application-ko ba apps-ko na·simang kali ra·ari mangmang open ka·e mangmang nina gita man·aigen ne ripengrang. No, uni gimin na·simangna anga ia apps-ni link-ko na·simangna comment box-o on·atenga. Dakemang na·simang comment box-ko check ka·emang, na·simang uchi napangemang ia application-ko ba apps-ko na·simang ra·angbo mo. Uni gimin comment box-niko na·simang check ka·bo ne ripengrang. Na·simangna comment box-o on·atenga ia link-ko. Dakemang na·simang angni link on·atgipao sikdepenba ne na·simang ia apps-ko ra·enba na·simang free tangka gamna nanggija nipana gita man·gen ne, robol World Cup-ko. Je manderangan nipana sikengachim mo. Maina gimikan ode noktangtango TV donggiparang ong·ja mo. Uni gimin da·alo na·simangna ia video-ko ra·bae on·atenga. Dakemang na·simang tangka gamna nangjawa, maming saloba tangka gamna nangjawa ne. Uni gimin na·simang ia application mangmangko ra·ari mangmang na·simang nina gita man·aigen ne ripengrang. Uni gimin na·simangna ia video-ko da·alo ra·bae on·aha.